Jurídiku sosiál sei hato'o keixa kontra prokuradór ida. Foti desizaun ida-ne'e tanba alegasaun katak autoridade judisiária ne'e halo asédiu seksuál hasoru vítima iha karreta laran. Daudaun ne'e iha autoridade judisiária balun nia vídeo virál iha média sosiál. No informasaun ne'ebé iha, autoridade judisiária ne'e hato'o ona keixa ba PCIC hasoru ema ne'ebé halo gravasaun vídeo ne'e tanba konsidera viola lei sivíl no kriminál. Ho keixa ne'e, jurídiku sosiál Tersa ne'e halo konferénsia imprensa hodi hato'o kronolojia husi akontesimentu ne'e. Feto joven vítima la hatene kona-ba prosedimentu no fó fiar ba iha informasaun husi mane ne'e no konkorda hasoru mane ne'e. Mane ne'e informa ba feto joven katak nia sei ajuda feto ne'e no habosok feto ne'e katak, nia bele halo prosedimentu rekursu estraordináriu hodi liberta labarik feto joven ne'e ninia kolega ne'ebé agora daudauk iha hela prizaun. Prokuradór husu atu hasoru nia iha fatin ida no atu feto tama ba iha ninia karreta laran. Feto joven ne'e nunka imajina intensaun husi prokuradór refere. Derrepente, bainhira prokuradór refere katak hahú prepara ona kazu refere, rekursu estraordináriu ba iha vítima ninia kolega, prokuradór refere hatún ninia kalsa no haruka feto ne'e atu halo seksu orál ba nia. Feto joven ne'e sente hakfodak no ta'uk loos tanba prokuradór xave odamatan. Ninia reasaun mak tenke habosok ema ida kontaktu nia husi telefone. Feto ne'e ninia reasaun mós atu hahú halo gravasaun husi ninia telefone hodi bele iha evidénsia husi situasaun ne'ebé mak nia hasoru iha altura ne'ebá. Feto bosok katak ema husu nia atu sosa ai-moruk ruma ba iha ninia aman. Ida-ne'e hanesan razaun ida atu nia bele halai sees husi situasaun ne'ebé nia hasoru iha karreta laran. Depois de taka telefone, feto ne'e hakarak sai husi karreta, maibé prokuradór nafatin koko kaer feto ninia isin ho forsa hodi ezije atu kaer ninia isin-lolon. No ikus feto labele liberta ninia an, nia husu atu se lakohi nia hakilar, entaun husi ida-ne'e prokuradór loke odamatan para alin feto ne'e sai husi ninia karreta. Advogada jurídiku ne'e hatutan, hafoin vítima ne'e sai husi karreta laran, ho trauma vítima ne'e informa kedas ba autór judisiária ne'e, katak nia sei hato'o keixa, tanba iha ona evidénsia. Vítima rasik la fahe vídeo refere ba iha públiku. Maibé submete vídeo ida-ne'e liuhusi ninia reprezentante legál, JU,S Jurídiku Sosiál, no direta ba iha PGR. Vítima nunka husu osan ba iha prokuradór refere. Ida akontese loloos mak prokuradór refere mak iha inisiativa rasik hakarak atu oferese osan ba iha vítima atu hapus vídeo refere ou atu hatete dehan katak nia entrega osan ba vítima para vítima labele keixa prokuradór refere. Maibé, haree katak prokuradór refere ikus liu uza keixa krime nu'udar maneira persegisaun hasoru vítima, entaun ami mós analiza fila fali kazu husi perspetiva direitu kriminál, no depois konsulta ho vítima, vítima deside atu halo mós denúnsia krime hanesan hasoru prokuradór refere, mak krime exibisionizmu, krime pekulato, krime koasaun, no krime denúnsia kalunioza. Aleinde ne'e, vítima mós sei konsidera lori kazu difamasaun, hodi husu indemnizasaun ba iha señór prokuradór refere. Haree katak nia rasik kontaktu vítima ninia família, hodi bosok istória katak nia nu'udar namora no vítima mak buka mane kaben-na'in, no ikus hakarak halo prostituisaun ho mane refere. Ami mós informa katak vítima iha provas oioin, inklui mensajen, gravasaun lian, gravasaun vídeo, ne'ebé komprova katak nia mak vítima husi hahalok asédiu seksuál no abuzu podér husi autór judisiáriu. Jurídiku sosiál reprezenta vítima hato'o ona keixa ba Konsellu Superiór Ministériu Públiku liuhusi rekerimentu formál hamutuk ho vídeo no evidénsia sira seluk, maibé to'o oras ne'e seidauk iha resposta no seidauk loke prosesu disiplinár ba autór judisiáriu ne'e. Nune'e iha tempu besik jurídiku sosiál sei hato'o keixa hasoru mós autór judisiáriu ne'e, tanba prokuradór ne'e hato'o ona keixa ba PCIC katak vítima ne'e viola lei sivíl no kriminál. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.